Bondzor a tui. Voué vajo vo contà una conta que l'è pa tan droa, l'è un pou trista, ma i explique comme ire i via a fin du méten adzo, du mi adzo. E ben, u mi adzo, ben, l'aïe ba pe Zenève, vo chade pru, l'aïe Calvin. E poué lui, bon, ire pa tan ijià a vivre avoué lui. L'a prouà de controà tui, chen que fejion, e poué e ministre, adon, l'an fran controlà tui. E di 1745, Calvin l'a prouà de controà chen que fejion e mondo de Zenève. E poué adon l'a enganchà, organizà un sistemo d'inquisition e de délation. Falie dire qui l'aïe fé quinte cuniri, falie alà dire u ministro, comme dijion adon, u pastor, adon u encurà di protestant. E ben, l'a empleà de Français, de pastor, de ministre de France. Adon e Zenèvois l'an acetà d'être puni di j'autorité civile, ma ouion pa che achié dzudjé pe sti consistoére de ministre. E ben, e ministre, fu j'encurà, comme d'éi di, iron de j'étrandzo. E alò e Zenèvois l'aïon lottà, batallà por aì una republica indépendanta. Adon, l'è chen. E poué, adon, can i poplo, e pouro mondo son ità puni, vajie oncò, ma e bourgeois, e mondo un po mei ritso, can son ità totchà, e ben, l'a ju una sorta de revolta. E adon l'a un esemplo, l'è i famille Favre, que l'a ju de gru problemo avoué o consistoére entre 1746 e 1747. Adon vajo explicà sta conta. L'aïe una femava que l'aïe non Franchije Favre, lé ire i fille de Francis Favre, un ome qu'ire ritso e que l'aïe ben servi a republica. Ma ire ità enchortà d'un pastor o d'un ministro que l'aïe non Abel Poupin. Sta marenna, sta Franchije, ire i fenna d'un capiteno generao que l'aïe non Perrin. E sti Perrin ire un po moderno po e tsasse tsaplaie, adon l'aïe un costumo, e poué ouion portà e tsasse chen borré, adon chen o ba, chu e boue di tsambe, e ouion aì pa de tsasse, ren que a pei du cor. Ma chen ire pa tan du go di ministre, alò l'aïon decidà d'interdire chen. Adon l'an jou un pou de gougne avoué chen, a coja de chen l'an interdì una feita de tir. L'aïon de j'arquebuse, l'aïon una feita de tir avoué fo j'arquebuse, e poué l'è ità interdì. Sta marenna l'aïe danchà, l'aïe anmà danchié, e poué l'è ità dénonchà. L'an explicà que l'aïe danchà, e poué u ten d'adon ire pa bien, t'aïe pa o droi de danchié. Adon lé l'a pachà dean sti consistoére, avoué e ministre, e poué l'a jou a fére avoué o meimo ministro qu'i pare a lé, e poué l'a rebrecà en odre, l'a rebatù e clou, l'a di que sti ministro l'aïe di de méchonze e l'aïe un muro de pouè, adon de catson. E poué, bon, chen ire pa, u ten d'adon, che tu dijie chen, e ben, tu te fejie fechi en prison, mettre en prison, emprisonà, adon lé l'a chopou que ire donzerou, l'è chortite da veua. E en tsemin l'a meimo recontrà oncò mei sti Monsieur Perrin. Na, pa Perrin, Poupin. E poué l'a enchortà oncò mei. Bon. Adon ire fure da veua e l'è pa ità emprisonà. Ma dri apré chen, l'a jou caque tsouje d'étrandzo e poué ire un veritable escandalo. Dedan a catedrala de Chan-Perro, en Zeneva, l'è aparu un papé en patoué. E su sti papé ire una question d'un gru panfla, adon un gru tipo, e poué una menace a sti tipo d'être entétà, comme ire ità avoué Monsieur Verli, can l'an jou o indépendance da République, l'aïe un Fribordzé que l'aïe non Verli, e que ire ità entétà avoué un chabro, ire ità touà. E pouè, adon, drën sti papé, que l'é pa gran, pa fran, l'a voué, voué ou nou wigne, ire écrit que Monsieur Abel Poupin, que ire d'origine d'Anjou, e ben, lui avoué a groucha boua que l'aie, a cosa que ire troua gra, e ben, i fali che velé, atramen chori peut-être inteta toua comme Monsieur Verli. Chen ire, adon, una tsouja pa tan normale, che le o que derën a veua, tu pou pa menachié denche. Adon, l'an fé una enquête, e pouè l'aie ren que un Dzakye Gruet que écriji en patoué, en français, l'aie pa tan de mondo que écriji ouncó, mem o ten d'adon, en patoué. E ben, sti tipo, i écriji de littérature, e pouè ire ita ja trata de croï di Calvin. Calvin ire convaincu que sti tipo ire una bruta bécha. E pouè, bon, l'aie écrit ouncó una rema contro duque de Chavoué, ire una sorta de patriote, sti Dzakye Gruet. Bon, e ben, l'é ita acusà. E pouè, bon, lui l'a di ma boucha de prou, écriture l'é pa i mava. E l'é pa o stilo a me non plou, adon, é to fo, chen que vo dire. Ma i ouion ai rijon, l'an chanta derën a mijon a lui, l'an troa tote sorte de texte, e pouè, adon, i chembliri que sti Monsieur Gruet l'a finalamen de que ire veré que l'aie fé to chen, peut-être a cosa que l'aie puire da tortura. Ma non cha pa fran. Finalamen, l'a tamen parla de chen que l'aie écrit, que l'a tamen explica comme l'aie fé chen, que l'é probablement lui que l'aie fé. Bon, l'é ita executa, probablement pendoa, o 26 de julé 1747. A cosa de chen que l'aie écrit, ma achebën a cosa de tote sorte d'écrit que l'an troa encher lui, e ben, l'é ita incriminà po menà de sédichon, adon de révolta contra autorità da veua, po traizon, po blasfemo e impietà, adon, que ire pa ita pro religiu. E ben, l'a placardà sti texto derën ouélije, e l'é a coja de chen que l'é ita inteta puni. E sti placà l'é ita conservà i j'archive de ouéta de Zeneva. Adon, vojo lére e pouè traduére una fraze apré ouatra. Gro panfar, te e to compagnon gagneria mio de vo quiji. Gros pansu, toi et tes compagnons, vous gagneriez mieux de vous taire. Vous feriez mieux de vous taire. Che vo no fade enfuma, i n'y a personna que vo gardé qu'on ne vo mette en ta loi que pei vo maudiré l'oura que jamé vo saliéte de votra moniri. Si vous nous poussez à bout, il n'y a personne qui vous garde qu'on ne vous mette en tel lieu que peut-être vous maudirez l'heure que vous sortîtes jamais de votre moinerie. E mezuit pro blamà. Mezuit, i vou dire désormais. Et désormais, vous avez assez blâmé. Quien diablo, que diable. É to su que setou fotu prêtre renia no venion isse mettre en ruine. Et c'est tout sûr, c'est donc bien sûr que ces foutus prêtres renégats viennent ici nous mettre en ruine. Apré qu'on a pro endurà, on se revenze. Après qu'on a bien enduré, supporté, on prend sa revanche. Garda-vo qu'i ne vo n'en prègne comme i fi a Monsieur Verli de Fribourg. Gardez-vous qu'il ne vous en prenne comme il fit à Monsieur Verli de Fribourg. L'é ita inteta, il est mort. No ne volen pa tan avé de maître. Nous ne voulons pas tellement, pas tant avoir de maîtres. Nota ben mon dire. Notez bien mon dire, ce que je dis. L'é tot. A revère.